Ansou me ke padahkihla rehn me, mie katepe pwon, aramas sohte. Sohte me sang. Komw pahn pil awi ekis pwon sang so. Eri komw doula. Ma sohte. Dahme Koht ketin kapatapene aramas dehpa kemwekid. That's your follow-up. Ma sohte, dahme Koht ketin kapatapene aramas dehpa kemwekid. Eri, doula nan sapwellimomwi mahsen en kaweid sang. Okay, ma kitail wadek nan program, kitail wadek kaweid nan, kitail wadek ehu rehn Pwuhk Sarawi. Wadek ehu rehn Pwuhk Sarawi. Ma pil sohte kilel nan met, e sohte wehwehki me pahn soh. Dehr wehwehki me doadoahk koaros, sarawi, doadoahk kasarawi koaros, doadoahk nan mwomwohdiso. Uhdahn kapakap kin iang, oh Pwuhk Sarawi kin iang. Koul kapakap Pwuhk Sarawi. So, uhdahn. Ma sohte kilel nan met, mwein kak sapwung aramas me dahme mie. Uhdahn kin mie. Nan program kan mie. Eri, padahk me pil wiawi mwo, pwehki aramas mwo. Padahk ko, ih kilang, okay, ih kilang padahk, dan pil padahk, padahk en nan mwomwohdiso, so. No, really. Padahk, give you two, three questions, huh? Dahme kowe. Ihme kilel nan. Dahme kowe. Ia wasa tepsang. Eri ke kawehwe dahme kowe. Ia wasa tepsang. Ihs me wasa mwo. It's more than enough people pahn wehwehki. Bicara mwo. Hey, kaidehn padahk mwo. Mwo question iang ansou wasa dahme pahn wehwehki. Kowe. Iei kupwuren Koht. Ih, doadoahk kairo me pasane. Kowe. Tepin. Pwolo kapwurda. Pwolo kapwurda. Sohte nsenamwahu. Okay. Alright. Ansou nan leh. So, wasa kitail padahk. Peidek. Ansou peidek. Ansou komw peidek. Dehr peidek komw ira. Nah, ma pwutak ah, ni komw ke intention to do the work, eh? So, ke dang oh. Ni komw pwutak, pwutak pahn kal komw peidek. Okay? Eri ansou me kitail pahn peidek, komw men ale, oh, di survey men. Oh, komw men wiahkihla, oh, telephone. Oh, pwe komw mih ansou mwahu, de ansou nsensuwed. De, oh, nsenamwahu, de nsensuwed. Ansou kehlail, de luwet, reh mwahu. Dahme komw pahn sap, komw pil pahn kak. Amen. Okay, ansou pil kak, pwutak ko leh, mehn pahn wet, pwutak ko leh, survey nan. Okay, mwurin mwo, oh pahn doulahngehr, kamwakid kowe. Oh pil wehwehki. Ansou me ke pahn doulahngehr, pwutak ko leh, mwurin pil kak, oh pil pwutak ko, pil survey nan. Pahn kohdo nan lamalam, nan sapwung, oh nan, ihs me wahdo survey, who authorized the job pahn wia. Ihme kahrehda peidek kitail. Ihs me patohwan survey men. Ihs me patohwan survey men. Pwulo pahn sapa, pahpa, de ihs me patohwan survey men. So, iet ngehi mai. Ke pahn kohdo, tohto me ke kohdo ale pein survey men, kitail ale wahnpoaron. So, ke pahn kohdo ale pein survey men, kitail ale wahnpoaron. Dahme kahrehda? Ira sair ko. Eh? Ihs me kohdo ira? Mwomwohdiso me kohdo ira. Mwomwohdiso ale, kitail ale wahnpoaron. Wahnpoaron, wili mwomwohdiso. Wahnpoaron pahn ale, ko travel survey, a kihpene. Eh. Anan kairo, oh, sohte ko pil kak, oh, ran ne, ihs me wahdo survey men. Alright. Wahnpoaron ale, kihong pein survey men. Peki rahn kak sohpeipene. Ma ira kak sohpeipene. Alright. Ivan, ia soh mwo? No. Ia, ni no, dahme, wadek mwo. Eh, Ivan wadek, komw pil wadek. Okay. Alright, ira men wadek lel laud. Soangen, kas, mwotomwot mwo. Just repeating the dahme wiawi, eh? Okay. Ngehi John, ale komwi Mary. Wiahkihla kou, oh inoukihong uhk, me I pahn lelehpwoat ong uhk, oh pwe komw uhk rehn atail mour. Sohpeilahng, start with, pwutak. Sohpeilahng, pein kan. Ngehi Mary, ale komwi John. Change it, ngehi Joe, ale komwi John. Okay? Wiahkihla rehn Pohl, oh inoukihong uhk, me I pahn lelohng, sohte kong uhk, oh rehn kasamwo. Ansou me I nek, I nekier, kasalpen limpoak en physical me pahn mie. Oh, dahme, ia kasalpen amwail limpoak, so. Nan sapwellimomwi ko, nan omwi wasa, omwi ko, omwi wia mwo, sohte ni rarin. Ia. Dahme ira wia? Sohte ring. Ahmw mehkot me ira wia. It's possible. It's real. Mwaramwar. Mwaramwar. Seri ko mwaramwar. Ale mwaramwar. Ida ale mwaramwar. And which is very local, eh? Ko ring. Ring. Amo, ila, ila ka beli ring. Ko local. Ari, ansou me change, nekier mwo, ring, ari, tang kasalehiong. Komw kak kaweh wehwehki pahpa kumur. Ring, ih kasalpen limpoak, pwehki aramas, eh, kaidehn. This is from the physical point. Ring mehkot me ke sohte kak diarada ia wasa, imw, tepe oh imw. Ihs mehkot me continuation, ih duwen kitail limpoak pahn continuation. Okay? Pil kemehla, the same matter. Mehkot me Koht kapatapene aramas de pahn kasohwei. Ansou me ke wadawad ong ira, ira pahn kelehpw, ira pahn kelehpw, ira pahn sekesek. Ni wadek, kelehpw wadek, ni wadek, kelehpw. Okay. Ansou me nekier mwo, dahme wiawi? Kure mwo, nekier ko mwo. Lo mwo, mwo nekier. Mwurin ko mwo, dahme ira pahn mie? Kapai. Ansou me nekier mwo, kasalehiong mwo, ring soang mwo. Okay. Kelehpw. Kelehpw. Kapakapen kapai pahn mie. Kapakapen kapai nek, kesihnen. Okay, sign certificate nan imw sarawi. Okay, so mwo duwen, okay, mwo wiahda nek, ara kadarodohng ira certificate. Okay, mwo wiahda nan imw sarawi. Nan imw sarawi, ahmw mwo pahn kihdi, wasa tohto pahn mie, ohl, ahmw lih pahn sign, ohl pahn sign, wahnpoaron pahn sign. Oh soun kadehde pahn sign. Ih aramas koaros pahn sign. Emen sang peneinei, emen sang peneinei en ohl, oh wahnpoaron. Sign, ansou me ira sign nek, ara ta prowei, ih ansou me ke pahn kasohpeila pwopwoud. Kasohpeila pwopwoud. Oh pronounce. Ki manaman me I tungoal en wehwehki pwopwoud. Ia. Mwurin kapai. Mwurin kapai. Okay. Ko kohla kohla nek ira mwo. Kapai, oh ia, kapai nek, roman kala sohte pronounce ira. Ia, we excited ia me soang, eh? Tamataman. Step ko me pahn kohla keieu. Mie kak roman pwopwoud. Koaros wadek rehn Pwuhk Sarawi, oh kawehwe kis, kawehwe dahkot pwopwoud, ia wasa tepsang, ihs me wiahda pwopwoud, soang. Nek, peidek nek, ihs me wiahda serpent. Nek, kerenieng, ihs me wiahda serpent. Ansou me serpent usikdo, kihpene pehre ako. Okay, inou, ia inou. Mwo inou nek, mehkot me Koht ketin kapatapene aramas de pahn mie. Kakan serpent. Mie kasalpen amwail limpoak, oh ring ehu, pahn kasalehda. Oh ansou me nekier, mwo kelehpwki. Mwo kelehpwki kapakapen kapai nek, kesihnen da, pronunciation. Ansou me re kesihnen da, re sohte pahn sohpeila, tamataman. Pahn sohpeila, pahn kasohpeila ira. Ansou me re pahn sohpeila, ah, ih ansou me ke pronounce. Ki manaman me tungoal en. Kaidehkin, ki manaman me tungoal en sang wahnpoaron. Ki manaman me, because you are the one who officiate, you are the guardian there, officiate. Pakairki nan mwahu. Pwe Koht pahn kesempwal, ansou rahn mwahu, koaros pahn kohla. Ih kapwopwoud me, ih wiawi ansou. A mass, sohte. Ni kapwopwoud me, kapwopwoud, mass, kapwopwoud, pali tohto, kapwopwoud nan, sohte sapwung. Ken kapwopwoud nan matail. Kapwopwoud, mwurin kapwopwoud. Pwuhk en Pohnpei. Mwail Pohnpei, a pahn komourla DOC. Pahn komourla, oh DOC. Mas, pekidali. Ha? Mas pekidali sohte. Wia? Ei. Amen. Sohte. Right? Mas Pohnpei pekidali sohte. Ah, ansou wet me I know. Ansou wet me I know. Oh. Ia nan pwehki pekidali sohte. I see, I see. Nan Genesis 7:4, it goes up to the water. Okay, okay. Mas, ia tu me. Mwein kau kehlail pekidali sohte. Met pekidali. Ehu me kumwail pahn, ehu rahn kumwail pahn pil nan sapwellimomwi. Ehu me kumwail pahn sapwellimomwi. Make sure. Ong wahnpoaron sapwellime, e sohte wehwehki duwehte ong wahnpoaron pahn kohla nan. Re pahn sohte ese is coming. Re pahn sohte ese soh, kahrehda. Or kahrehda, nan sapwellime tehk me, state wise. Many a state, Arizona or New York or what. Wahnpoaron, mie license. Pwe ma re pahn mie, a ke uhdahn pahn kohla public health, wiahda noumw license, pwe ke en kak wia kokohwei en seri Pohnpei. Pwe ke sohte kak wia kokohwei. Ma ke pahn diar ke pahn mwo, 1,200. That's 207, me I kak sapwellime. 1,200. Ke pahn, eh? A ma mie noumw, a ke kak kowe. Dahme re pahn kin certificate ong noumw, a nempe ong noumw nan. Noumw certificate ih me ke soang. Ansou koaros ke wet, ke kin nempe ong noumw. Ke pahn sehse, wahnpoaron so and so ke wet. Wahnpoaron so and so ke wet. Pwe ke nan sapwellime ke soh ke wet, a pahn mena, soh ke isip. Isip pahn $600 kohda. Go ahead. Ia eden, mwomwohdiso me pahn ka. Easter ansou me wahnpoaron ketin lel pahn pil nan mwomwohdiso. A me Pohnpei me pahn mwomwohdiso irail. Kasamwo irail, re mwahu kokohwei. Wia kokohwei. Mai? Re kak wia kokohwei. Mwo re pil loalokong. Re loalokong. Pwe me ni pahn. Because e pahn, re kak wia, a pwe uhdahn mwo re kak kawai. Oh. So me pahn diar mwo. Pahn kak kawai. Oh, so ke toro kore kain. So. Alright, di pwe Honolulu, state en Honolulu, okay, license, ke pahn nda noumw license. Kahrepe, pwe pil songosong nan aramas store, eh? Kin kokohwei nan wasa. Pwe kahrehda, di te pahn paki uhdi, noumw license. Pwe pahn call, pwe dahme kokohwei, ramwe pesen, okay, is me kokohwei, pwe kilang nan file, oh, ma pahn kohda, oh, rapahki wasa kemie, rapahki. Alright, ke sohte kak tangtang, ni kokohwei me sohte mwahu. Look back, di pahn mwahu. Mwahu pahn sik pil kan. Epil brother kan, e kak wol nan kan. Sik pil kan. Mehnia wei me ko wol. Ko den nan dulu. Ni, lo wik riau. Ahpw nan ren wik riau, wasa ni padahk irail me. Mie me padahk irail me, so, ni. Mwahu pahn ko, laro, ko di ko, laro, ke pahn kokohwei. Da? Ke pahn kokohwei, isi ke pahn kokohwei. Ahi, ke pahn sehse, ke pahn kokohwei. Nah, sehse, ke pahn kokohwei. Nda mai. Nah, uma. Mie noumw license. License da. License da. Amwa. Komw sapwellime. Wahnpoaron, komw wahnpoaron, ke wahnpoaron Pohnpei te. Ke sohte wahnpoaron Honolulu. Ma ke pil soun government, ke governor men, a mie noumw license iang, ke kak wia ko. Alright. Wia, ke wia, okay, a nan mwahu. I pahn cancel. Ke nan kohdo kokohwei, a mie noumw mesen da sang, a kohdo kokohwei. Amwo, pwe, kaidehn me sohte wehwehki, me nan sapwellime ko, me duwe me. A mie state kan, me nan Amerika, me sohte wia so. Ke wahnpoaron, ke kak kokohwei. Mwahu, senior pastor, mwahu, mie right, eh? Ei, uhdahn ke pahn, ke sohte noumw license.